Kendi geleceeni başarannarın çoyu artık seçtilär. Kimileri mediţinayı, kimileri tehnik universitetini, Komrat devlet universitetini hem Rusiya universitetlerini. Yana Meteogla, Volkaneşin Doljnenko adına liţeyindän bu yıl başaranı, söledi, ani mediţina institutuna girdi üürenmää. Egzamennara üürenmenin sırasında lääzım hazırlanmaa, cuvaplı hem esaplı yaklaşmaa üürenmeyä, hem korkmamaa, ani nesä unudacan egzamendä. Süleyman Demirel adına Moldo-Türk liţeyin başaranı Stepan Yularjı Moldovanın tehnika universitetin abiturientı olmuş. Ben Moldo-Türk Lisesi'ni başardım ve bakalavra sınavlarını iyi verdim. Sorular çok zor değildiler, ama onları hepsi iyi yazabildim. Üürenmenin başarılı çıkışları o hergünkü hem yılların büük zaameti, söledi Gagauziyanın genel üüretim bakanının başı Natalya Kristeva. Te bunun için dä avtonomiyanın kuvetleri kararladılar gagauz liţeistlerini başarannarını nışannamaa. Этот замечательный праздник становится традиционным у нас в автономии. Gözäl bir yortu avtonomiyamızda. O başlanılêr onnara, kim gururlu liţeyi başardı, kim islää egzamennarı verdi da kendi üüretmäk okulun hodullu oldu. İsteerim, büün çok vakıt aklınızda kalsın. Не только своего учебного заведения, но и нашей автономии. Очень хочется, чтобы этот день вы запомнили надолго. Gagauziyanın başkanı İrina Vlah başarannarı üüsek notalarlan kutladı hem çizgiledi, ani avtonomiyanın zoru doktorlarda, üüredicilerdä hem injenerlerdä var. Меня переполняет сегодня чувство гордости и восхищения вами. Потому что Hodullu canımda büün duyêrım hem mayıl olêrım sizä, çünkü büün biz en başarılı başarannarı kutlêêrız. Siz çalışkansınız, talantlısınız hem neetliysiniz. Siz üürenmäk güreşindä bizim çempionnar. Вы наши герои, вы наши чемпионы. Ödüllendi 16 üüredici, kimin terbiedenneri üüsek başarıları gösterdilär. En ii başarannarı kutlamak artık tradiţional yortusu oldu. Bu yılın bakalavra egzamennarın çıkışlarına görä, 489 başaranından 453 kandidat verdi. Bütün Moldovada 35 kandidat egzamen sesiyasını verämedi. Svetlana Dimitroglu, Maya Sadoviç, Sergey Georgiev, Mariya Kazaku, GRT Haberlär. Добрый путь вам, детки.